ሰላም አትነቀበቶ ትረይ ሙቅረቡ እንደግበኩም ዲብ ታብዖት በርናምጃት ሬድዮ ክርን ገቢል ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት፣ ናይ ለሰዓት በርናምጅ ትግሬ ትግን አስተብዴቱ። ሰልፍ ተፋሲል አክባር። እብ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማኔ ገብረአብ ለቄመ ውቁል ወፍድ ኤርትርያ ዮም ዲብ አልቃህራ ምስል ወዚር ካርጅየት ምስር አሰይድ ሳምሕ ሹክሪ አምሐበረ። እሊ ናይ ዮም ለቃ አተላለ ናላ ፍንጌ ሰብ ማዝ ኤርትርያ ወምስር ለገብአ ዲብ ዕላቀት ክልኢተን ለጀሀት ወቀድያት መንጠቀት ለረከዘ በርናምጃት ጎማት ንዙም ቱ። እትሊ ህድግ እሊ ለአትራፍ ፋርስ ዲብ ናይ ክልኢተን ለጀሀት መጃላት ተጃረት ወኬሰት ረስማል ለረከዘ ቶም። ክልኢቶም ለጀሀት እብ ተውሳክ ዲብ ተጠውራት ከዛን ሐዲስ እባ ከስስ እግል ሀለ ህድግ ሓድር ተጠውራት ኢትዮጵያ አፍካር ባደለው። ኩልየት ቴክኖሎጂ ወሀንደሰት ማይ ናፌዕ እምር ደረሰ እግል ሊዚድ እብ ጀሀት ሐቴ ዲብ ዐማር ወጠን ዶሮም ለቀድሞ ባዕቃም መጃግረት ሸባባት እግል ልፍረው እባ ብዕደ ጀሀት እግል ለሀሉ ተባብዖ ለጸንሐት ናይ ነዘር አግቡይ አድርሶ ዲብ ፍዕል እግል ልትረሸድ መባደራት ነሰሌት። ዓሚድ ለኩልየት ሴድያይ ፕሮፌሰር ካሕሳይ ንጉሴ እግል ኤሬና ተሀባይ ሐብሬ እግል ልትባጻሕ ልትሐዜ ለሀለ ሀደፍ ዲብ ዐለም ደረጀት ለአበቃት ወእምር ኩልየት ብንየት ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ እሊ እግል ልትሐቀቅ ለለአተቅድር አርደት ጣፍሐት ክም ህሌት አፍሀመ። እብ ፍዕል ልትሀይበ ምህሮ ታብዖ ለህለው መደርሲን እብ ጀህቶም፣ እትሊ ወክድ እሊ ምስል ምጸት አላ ጥውር ለንዙም ተዕሊምመ እግል ልሳወ ሰበት ቡ፣ ደረሰ ዲብ ፈስል ለደሩሶ ዲብ መዓላ ወአካና ጀርቤ ሸቁል ክምሰል ልደቀብ ገብእ ክማለ ሸርሐ። እት ምዲርየት አፍዐበት እዳረት ደዋይሕ ፈልከት ዲበ መርከዝ ተውዜዕ ወዒን ጣቀ ጸሓይ ሱዱፍ ለህላ ከራብ ለሰበበዩ መሕገዝ ማይ ሲቶ ሕኩመት እበ ነሰቶ ምስዳር ሐል ክምሰል ረክበ ስካን ሸርሐው። እብ አሳስ ሐብሬ ናይለ ስካን ሐኮለ ከሪብላ መሽሬዕ 3 ሰዓት እንዴ ጌሰው ነዳፈቱ ለተአከደት ማይ ሲቶ ክምሰል ጸንሐው እንዴ ዘክረ፣ እትሊ ወክድ እሊ መሕገዞም ክምሰል ወደሐው። መስኡል ፈሬዕ ጣቀት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ አሕመድ አድም ተሀባይ ሐብሬ፣ እብ ጣቀ ጸሓይ ለሸቁ ክልኦት መርከዝ ተውዜዕ ማይ ወብእዴ ለልትገለል ዔላ ምን ሸቁል በረ ጋቢእ ምን መዓላ እባ ገብአ ሰነ ለመሕገዝ ሐል ክምሰል ረክበ አፍሀመ። ቀደም እላመ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ናሮ ተብዐት ወናሮ አንስ ለከርበ መሽሬዕ ማይ እንዴ ሰነ እብ ሐዲስ ክድመት ክምሰል አንበተ ወኪል ኤሬና ሐበረ። እላ ክርን ገቢል ተ። አሜሪካ፣ ገሌ ክፋል ምና ዲብ ዒራቅ ወአፍጋኒስታን ፍሩር ለህላ ዴሽ፣ ምን መአንባስ ሰነት 2021 እግል ተፍግሮ ክምሰልቱ አተአመረት። እብ አሳስ ሐብሬ መክተብ ድፋዕ አሜሪካ፣ ዲብ ክልኢተነ ደውለት ፍሩር ለህላ ዴሽ አሜሪካ፣ እብ ዓመት ዲብ ሐድ 5000 ክምሰል ናቅሰ ተአመረ። ምናተ፣ ሰብ ሽርከት አሜሪካ ላተን ድወል ለናይ አፍገሮት ምስዳር ሱልሓም እርሃብይን እግል ልትነዘም አርድየት ለለጠፌ ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ መቃወመተን ሸርሐ ሀለያ። እስራኤል ዲብ ሱርያ ዲብ በህለ ናይ ዕስክርየት አህዳፍ ሱርያ ወኢራን ለክፍ ጥያራት ክምሰል ወዴት ዒማታት አክባር ሸርሐያ። እባይ ዮም 18 ወርሕ 11 ለገብአ ለክፍ ምን ለውሔዶ ሰለስ ዐስክሪ ሱርያ ክምሰል ቀተለው ወዲብ ማል ደማር ክምሰል ጀሬት ልትሀደግ ሀላ። ለህጁም በሊስ ለሱርያ ወኢራን ዲብ ባካት እረ ወሪት ጎላን ወድያሁ ለህለ ዐዳዋት ዕስክርየት ክምሰልቱ ሀይአት እስራኤል ሐበረው። ሱርያ ናላ ጀረ ህጁማት በሊስ እግል ተህብ ክምሰል ቀድር ሸሬሕ ሰበት ህለ፣ ዲብ ፍንጌ ክልኢተነ ደውለት ለህለ ኢመፋህመት ዕስክርየት እግል ልትኬለም ክምሰል ቀድር ልትሐበር ህላ። አሜሪካ ዕውትት ክምሰልታ ለሸርሐተ ጀርቤ ሕጌ ባላስቲክ ሚሳይል እትለን ሰለስ አምዕል ክምሰል ወዴት ሐበረት። ለሕጌ ሚሳይል ሕዱድ እንደ ተዐዳ እግል ልምጸእ ለቀድር ህጁም ሚሳይል ዲብ አፍሸሎ ዶር ዐቢ ክምሰል በዋተ አመረት። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ እብ ናይ ጂኦግራፍየት ወሲያሰት መሳልሕ ምስል አሜሪካ ለኢትፋሀመያ ቻይና ወሩስያ፣ እለ ጀርቤ እላ ታብዓ ክምሰል ህለያ መሓልሊን ዕስክርየት ሸረሖም። አሜሪካ ወሩስያ አፍረዮት መሳፈት ሚሳይላት ምግበይት ለትከሬዕ ቀደም 30 ሰነት ለፈረመየሁ እትፋቅየት፣ ዲብ ሐልፈ ሰነት ሐቆት ከያዳ ምን ክርን ወለዐል ለልትሞጣዕ ሚሳይል ጣውራ ክምሰል ሀለያ ልትሀደግ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያት ናይ እለ ሰዓት አክባር ትግረይት እትለ ታምም ሀላ። አዜ ምስለ ተሌ በርናምጃትና ምሴት ኬር ወበረካት።